Kanu ekadakada lo acobi ilan arai bo naka kompiutan kosomero lo Ŋora High School, asiomak kasek osini aŋol kesi akapanakisi akerit namukaga na ibunit na akerit da na elosikitere atukun abola na igwelera cuma nanu. Elifans Opolot Ewalu ŋes apolon esomero Ŋora High School. Kaparaun oresisa na parasan na computers. Ejei ekadakada sok da computers, but old boys out as supporting esomero, they have put a run. Lo iwomit be ebe ejauna VP, Vice President Jessica Alupo, around as a guest runner for that day. Ni losio a fundraising for computers for the school. And ejauna kaisauni all old boys, well wishers kere iworouni time. Akompiuta na kesi kenyuni kesi kalitos esomero lo ibore ationikin esinyikoikin aitodolikin acoa na tineni kwana nejaas idwe. Jaasi kopana computers akaisakanyare. So dolo takota takaisakan. Tetiria marakeli idwe. S5 alone we have 250 students in Senior 5. Pacida etemokitos asiomak kasek Ŋora High School epucit lo da jaikina oibuga Soroti kanu da atamit atukun abola ace bobo na igwelera kompiutan. Dilax Emi Alomu, TV East, Ŋora District.